Isa küde lasho, tsüde rudo isa muzhorachihkhi, khide lümchitde lang la. Jumonü akinatola nüde lang isa shorachihbah de. Tütüshe isa thiyam ching binlah, tütüshe mutuklode isa Thrünpuh yu anibah. Isa lockdown musu yuchoki inü chapter khürü nüsa kheak abüh thsangyudo. Jumonü huju continuation khihni ju inü chapter khülang lubah. Muju tümü yo chapter ale sho chapter 3. Nüsanü mung yatsünanü mide labah. Tütüshe inü nüsa kilim yatsüshihbah. Huju chapter yo mung ju tümü ale tüsho neak küchingnü arükhea. Haju text a, Thrüntan 3 tüsho Rom 5:12 ching abünü thrütlah, huju ching yikhitbah la. Jumonü nüsanü inü haju thabah dungkheak limang abüh, Bible chingnü kheahpü kuklah, nüsa yo textbook chingnü kheahpü kuklah, khide tsüde ani khide long. Isanü lünnü thachodo neak thsungkheak abüh, neak de kheak. Akeongo de tha, tüsho miyu ani de lang, hade lang lünnü thacho, nüsanü anicho nü. Akinatola nüsanü anicho. Tüle kheak a neak ju isanü tsüde mükheah la, tütüshe kheak a, neak ju küde arükhea, shenü alakmihkhea, tüsho alomi ching kuluk arükhea, isa junü mümükheahde la. Jumonü ha lesson hode isanü khide tsüde mükheah lubah de. Jumonü nüsa alala kheamrang de abinshibo mushucho. Haju ha inü atsünü mükheanide, akhuhde, sode alakhi, tüsho mükheahde alakhi khülang, isanü khisa khülang, video ching kheahbah kheakü, ju hode, atsünü anibah le dungkheak limang abüh, nüsanü she khide ani khide longcho, inü akhüm ching nüsa ki limang abüh question kheahbah. Nüsa chingnü list de ani khide lobah de. Video ja ching lakheah. Atanki ching Thrünpuhnü alomi thrünbah le, küyimki Adam le Eve binye Eden shaün neakpü zojihkheanü, ju kim ching abüh alomi ju khide atsüdak lakheah, jakrak mükihde alakheah, tüsho neak mülade müsühde alakheah. Kim ashang Adam le Eve binye Eden shaün ching asühde lang lado. Huju ching abüh Thrünpuhnü sangdungbo, sangbenbo, tüsho sangasobo mungji ahihkhüh lang thrüna zojihdo. Adam le Eve binye ki Thrünpuhnü athakheah, ha shaün ching abüh kheahtsübe küdükhüh lanü nüke yoa, tüsho sangasobo küdükhüh lanü haju nükenü atsühpü kuklah, tütüshe Eden shaün apulung ching abüh sangdung khülang la, huju kheaknü asokhi dütsüde athakheah. Küyimkinü nükenü ju kheak yo sangaso tsühbanü nüke rhangdung mülade akambah de tha. Judüchoki kim ching abüh Adam le Eve binyenü Thrünpuh yu ani mulong ching rambah le, mülakmihde, tüsho mütsümihde, miyu anide asühde lang lade lado. Tütüshe kim khülang ching abüh amüneannü huju asühkhi mükheahkukde bah, tüsho amulong kheang ching abüh alomi ching atsü müngüm hambah arüpü lümbah. Kim khülang ching abüh apinü phurudo ching abünü api yüzahdo, tüsho shaün ching yüzahbah le, kim khülang ching abüh Adam mülade alachoki Eve ki asükachih. Sangaso kuju Thrünpuhnü dütsüde athakheanü, huju tsühshihpü thsungkheak abüh thachoh, tüsho apinü tha, küyimkinü sangaso haju tsühbanü mulong ju khide müsühde akambah, Thrünpuh mulong nangde akambah, tüsho atsü amütsü mükheahde atsobah de tha. Judüchoki kim ching abüh Evenü nüde lang akin labahchoh, tüsho apinü ju sangaso tsühmihdo. Apinü shihchamkhüh Adam kilimshe kipdo. Küyimki anenü sangaso ju atsühkheanü, anenü atsütsünü atsü amütsü ju mükheahbahdo. Tüsho anenü achihde kamdo. Thrünpuh yuzüng thsümüngümkhi she anenü mükheahbahdo. Tüsho kim khülang ching abüh Thrünpuhnü ane jide shaün ching arüchoki, anenü adrekhinü tüsho achihkhinü sangrung buküp anenü jikabahchoh. Judüchoki Thrünpuhnü thachoh, inü ajichoki nükenü tümüsa mahlo, tümüsükhinü hujude jikchoh de athakheah. Judüchoki kim ching abüh Adam le Eve nü alodo, Atungpuh, ikenü nü yuzüng thsümüngümdo, miyu mangide thsümihdo, jumonü ine kilim neak bahchang, ikenü mahne ki mütsülo de athakheah. Tütüshe Thrünpuhnü khide apinü müsühde bahdo, tüsho abuh akhiukabahdo, jumonü ane kilim ang abüh Eden shaün ching abünü mülashihde ane ki nükenü miyu mangide thsümihdo, tsühmihdo, jumonü ha ching nü khiukang tüsho nüke khibah le, shoke bukbah le tsüang de. Azürübo, kheak isanü video record nü kheahdo. Ha ching abonü khide thsüde isanü anikhitbah do. Atanki ching Thrünpuhnü alomi thrünchoki khide müsühde lakheah. Ju kim ching abo neak mülade lakheah. Adam le Eve nü she miyu anide lang lakheah. Tütüshe kim kinü amüneannü püpürü tobang ching thsübah asukachihbah le ani ki limang abo Thrünpuhnü tüshe tütsü de ki thsümüneannü junü rümbah le kheak alomi ju minyana bah do. Neak azabah do. Isa yo lesson mung ju Neak küchingnü arükheah de tripbah le la. Tüle kheak isanü kheak khide thsüde thakuk la. Alomi ching neak arükhi ju Adam le Eve nü Thrünpuh yu manide atsü mükhinü, Thrünpuh yu manikhinü ha neak alomi ching arükheah de mütsanü bah do. Jumonü isanü ha lesson chingnü khide atungdo thsüde tümü anikhitbah le tüsho miyu anibeah. Miyu anide laba. Thiyam ching mungbo ching küching thsatsa shenü khungarü atsü thsübah mürang. Tüsho mürang bükünü inü nüsa ki limang abo neak bolung alala kheak nü kuchu atobeah de athachoki küsa nüsanü lümbah le, khürünü thabah, kurukbo ahihkhüh ahihsho, juju neak alihkhüh la de lümde labah. O yungsho mürü laksahkhi, juju neak atokha de lümde labah. O yungsho akyongo thakhi, juju neak atobeah de lümde labah. O yungsho bürünü thiuthibah, nü mani, nü thsüdokcho, nü rükthsabahcho, hujirübo ju neak atobeah de lümde labah. Tütüshe azürübo, jude yung, neak a neak lang labah. Anikhüh thsüshe, atokho thsüshe neak a neak lang labah. Jumonü isanü neak mihbah bo lagi la. Tüsho nüsanü khide thsüde lümang. Question isanü kyochoki, mungcho bürübo nü akyochoki, alala kheak nü neak ju kuchu atobeah ki du de athachoki, miyu manikhi, ha ju alangkhi alala kheak atobeah. Tümü tüsho nünü kim kinü miyu mani, neak adodo thsümüde thsübah. Miyu anisho neak anikhüh she atokho she nünü atsübah yung. Jumonü muzhobah le, ha lesson chingnü isa khide anikhitbah do, jumonü akhuhbe first step isanü neak ibah ki ju tümü le tüsho miyu manikhinü. Jumonü isa lalanü miyu anide laba thsanü de iten kheak mükheahcho. Tüsho akheam thsüde inü Bible nüsa kheak aba mulong yu khülang, nüsa kheak aba mulong chingnü lashihbah. Ha chapter ching zakhi tüsho ha yo topic yo relevant khülang inü nüsa kheak thanya la, o juju küching za la le tüsho Mungshi Khün 119:11. Ju ching tümü shita le sho, inü nü yu i mulong ching ramla, junangde inü nü ajide neak mihbah. Ha ju a inü isa shorülochoki akhiuba, jumonü mulong ching abo ha memorize thsa hanang tüsho, next time ching ha lockdown kheambah le isa shorülochoki inü khülang khülang nü akhiuba, ju tüchoki nüsanü thsüza de lang. Miyu anide, ha ju memorize thsübah le kheak thabah de de nüsa kheak mükheahshihcho. Thrünpuhnü alala müngühshang.